Fedde nden inni, awa jooni ɓayri ko social on waɗi men immi. Naam. Awa jooni, social on fuɗɗoto d'abord ka men, enen wonɓe ɗo ɓen tawo, Italie. On tigi nawnay, Allah waɗi hiɗon anndi, wuurugol e mayde ko no yaadi. Ko ɗum wonno ɗon fof fedde nden no waawi waɗde intervention. Ok. Par exemple, 2024 ɗon, min inni fedde nden ƴettay 2700, 2500 euros, o joddi, o wallina, au cas où si tawi section goo, goɗɗo tawaaɗo ka section ɗon, section on no tawaa ka fedde. Naam. On ɗon waali maayi, fedde nden ƴetta 2500 euros jonna section on fii ko wallitoro. Haɗataa noon, fedde nden waɗa no woowi waɗirde noon, ƴetta uddita cagnotte, naam, en heɓira no men nattira furee on, e kadi no men wallira ɓeynguure on tigi, on tigi ni wonde Fuuta nden. Bisimilla. Donc ɗum ɗon ko fedde nden. Ensuite fedde, naam, waɗay accompagner section ji ɗin. Par exemple, si tawi ko journée culturelle, waɗa, winnda lettre fedde, inna meɗen faala waɗde journée culturelle, naam, ma sina ɗum no woodi jeune ɓe ka nder fedde, ɓe tawaa ka section ji ko fedde tawaa, naam, ɓe faala organiserde ko tournoi de football, fedde nden waɗa ɓe accompagner, waɗa jonna ɓe appui, et cetera, et cetera. D'accord. Kadi fedde nden no waɗa projet ji au niveau du Fouta Djallon. 2024 on tun ko trois projets men waɗi accompagner. Yewtiɗon noon hiɗen e Treviso ɗo. No mi wiiri on noon, ko fedde ɓantal Fuuta Jaloo nden. Haray noon eɗon anndi, si innaama fedde nden, haray no woodi alfaajo on, no woodi koohoojo on, no woodi aflamjo on, ɗum noon woni hikkiiɗo hoore on, hawtitaaɗo, jonna, anndanɗaa hoore ma, hikkina yeeso mojobere nden. Haray noon no falta ɗon noon ka Pulaar meɗen, ɓe innaali ko duuɓi tun laamoto, ɓe innaali ko nayeewu tun laamoto, ɓe innaali ko ɓurɗo marde ganndal ngal, kono ko tawaaɓe firnuɓe ɓen, ko ɓen hikkinte yeeso. Hannde noon hiɗen wondi ɗo, annduɗaa hoore ma, e koohooɓe meɗen, e aflamjo men o hikkaniiɗo yeeso, annduɗaa hoore ma, ka fedde ɓantal Fuuta Jaloo. En salminay ɓe, ɓe anndintina no ɓe innetee fii ɓe anndaa ɓe ɓen. Tintoɗen e maɓɓe ɗo, ko honno, e sabu honɗum ɓe waɗi nde ñalaande ɗo. Kono ko adii kon, salaamu aleykum, koohooɓe amen ɓe. Waaleykum salam, Mariam. Haray ɗo on waawi anndintinde wonɓe ndaarde ɓen, ko honno innete ɗon, hay so wonde ma buy hino anndi on. Eyyi, ko Barry Mouctar mi wiyete. Naam. Miɗo immiri heede Bolzano. Naam. Ka Trentino Alto Adige. Bisimilla. Donc ko min woni président fedde ɓantal Fuuta Jaloo nden depuis 2022. Naam. Donc mi won, mi watta yeeso fii, naam, golle ɗen, no mi waawata. Bisimilla. Haray no mi wiiri on noon, e ko kamɓe ɗo hikkina yeeso ni ni e fedde ɓantal Fuuta Jaloo nden. Haray noon fedde nden noon ko kamɓe howi, anndanɗaa hoore ma, mojobe ɗen. Ɗum woni association ji wonɗi ka nder leydi Italie ɗo ɗin. Mi accanay on toon kadi contact ji ɗin kadi, kala innayɓe ma winndanayɓe inna no faala tawteede ma no faala anndude ko honno fedde nden gollirta. Kono en tintoto e maɓɓe ɗo, annden ko honɗum ɓe waɗani hannde nde ñalaande ɗo, e ko honɗum ɓe habbori e jamaa meɗen o, e ko honɗum woni ɗin sattendeeji ɗi ɓe woni heɓude. Haray ko honɗum woni ɗin piiji, anndanɗaa hoore ma, ko adii kon taw, ko sombu honɗum waɗanɗon nde ñalaande ɗo? E kadi mojobe men wonɓe ɗo ɓe, eɗen anndi naa fow ɓaditi fedde nden. Haray ko honɗum wiyoton, e ko honɗum e sattendeeji heɓoton e jamaa meɗen on fii yo fow ɓay hiɗen menen meɗen renti ko wonɗon gollude kon? E ko honɗum taw woni e ɗin, anndanɗaa hoore ma, alhaaliiji ɗi wonɗon ronkude faltondirde e jamaa meɗen on fii yo piihun kun ɓay haray ko fedde ɓantal Fuuta Jaloo, ko fii ɓantugol ka meɗen, kono en ɓanti woo si en ɓanti hoore meɗen? Ko ɓe ɓanti woo si en ɓanti hoore men. Donc, c'est vrai. Ɗon anndi o journée ɗo, journée très important. Meɗen organise mi ɗo à Treviso. Naam. Fii regroupugol tous ces ressortissants de Fouta Djallon. Fii en fof ken wonu gootum, d'abord. Hara, en tant que diaspora, enen fof sen woni gootum. Si waawen noon fuɗɗaade gollude fii ko yaara yeeso ko jeyɗon kon. Naam. Ok? Naam. Guinée, Fouta, tout ça là. Donc y a pas de difficulté majeure. Yimɓe ɓen haray ko information ji ɗin woni alaa hewtude e maɓɓe. Parce que hannde, ɓayri min yi'i jamaa on ko hewti ɗo kon, e question ji ko ɓe posi kon, min anndi vraiment, donc il faut min ɓeydita information ji ɗin ɓurta hewtude. Donc, si information ɗin noon, si ɗo, hiɗi ɗo fuɗɗorde ka section ji. Parce que fedde ɓantal Fouta Djallon ko confédération section ji ɗin. Section ji Treviso, Bolzano, Brescia, Milan, Bergamo, et cetera, et cetera, Napoli, Rome, tout ça là. D'accord. Donc, si tawi ɓen ɗon noon ɓe waawi waɗde information haa ɓe njanɗini section ji maɓɓe ɗin, section, fedde nden noon waaway njanɗude. Bisimilla. Kono donc, il faudrait que jonndindiren juuɗe, golliden fii enen fof ɗi en ara ɗo, utilisen o instrument ɗo, fedde ɓantal Fouta Djallon fii wallitagol ko jeyɗon kon, inchallah. Bisimilla. Hannde hannde, min ko mi hooreejo section. Miɗo faalaa tawtude fedde nden. Haray ko adii kon, ko honto no ɓe waawata humpondirde e mooɗon? E ɗimmun ɗum, si mi tawtii fedde nden, ko honɗum woni nafa an ko woni nder ton? Maa si mi tawtaali fedde nden, ko honɗum e lorra mi waawata heɓude e nder muuɗum? Awa, d'abord, mi fuɗɗo ha addande ma si ñeeñal ko waɗata fii waawa naatude e nder fedde nden. Ko honɗum woni ɗum? Ko tout juste, parce que tout simplement, si on tigi no faalanaade fedde, il y a des obligations à faire. Il faut d'abord on tigi wona e section. Hara ko hoɗi ɗon, no woodi woɓɓe goo faalaaɓe ɓe wona groupe, ɓe wona section. Hara hay si tawi ko si ɓe yimɓe 10, ɓe waaway waɗde liste maɓɓe, ɓe winnda lettre d'intention, ɓe naɓana mo ka secrétaire général ma ka secrétaire d'information chargé des affaires logistiques. Ɗum ɗon ko Mamadou Saliou Baldé, ko woni secrétaire général on, ma sina ɗum Aguibou, ma sina ɗum o yaha ka ɓooyi chargé des projets. Ɓe winndo ɗon, ɓe naɓana ɓe lettre on. Si ɓe naɓani ɓe lettre on, ka comité directeur, ka comité exécutif, ɓe ndaara, ɓe analysa lettre on. Jooni noon, on lettre, si ari, ɓe ɗum on ari, ɓe waawa jonnude, jonnondirde juuɗe e fedde nden, fii yo ɓe wonu section, fii yo ɓe fuɗɗo golludude. Hara obligation maɓɓe ɗin, ko honɗum wonata? Ko carte de membre on, parce que si ɗa faala taweede e goɗɗum, il faut heɓa carte de membre. Carte de membre on ko 5 euros. Ensuite, ɓe lanndo on tigi cotisation 1 euro par mois. Ɗum ɗon mi sikka si no, parce que ko fii regroupol yimɓe ɓen woni objectif on, ko social on woni objectif on, e développement régional on woni objectif on. Donc, si tawi on tigi lanndaama 1 euro, puis carte de membre, c'est pas méchant. Himo waawi taweede. Donc, barrage alaa toon fii taweede ɗon. Bisimilla. Jooni noon, avantage on ko honɗum e nder on 1 euro? Jooni men yehi haa jooni fedde nden inni, awa jooni ɓayri ko social on waɗi men immi. Awa jooni, social on fuɗɗoto d'abord ka men, enen wonɓe ɗo ɓen tawo, Italie. On tigi nawnay, Allah waɗi hiɗon anndi wuurugol e mayde ko no yaadi. Ɗum ɗon fof fedde nden no waawi waɗde intervention. Par exemple, 2024 on, min inni fedde nden ƴettay 2700, 2500 euros, o joɗɗi, o wallina. Au cas où, si tawi section goo, goɗɗo tawaaɗo ka section ɗon, section on no tawaa ka fedde. On ɗon waali, maayi, fedde nden ƴetta 2500 euros jonna section on fii ko wallitoro. Haɗataa noon, fedde nden waɗa no woowi waɗirde noon, ƴetta, uddita cagnotte, maa sinaa ɗum lanndo section ji ɗin participation haa no men heɓira, no men nattira furee on, e kadi no men wallira ɓeynguure on tigi ne wonde Fouta nden. Donc ɗum ɗon ko fedde nden. Ensuite fedde waɗay accompagner section ji ɗin. Par exemple, si tawi ko journée culturelle, voilà, winnda lettre fedde, ina meɗen faala waɗde journée culturelle, maa sinaa ɗum no woodi jeune ɓe ka nder fedde, ɓe tawa ka section ji ko fedde tawa, ɓe faala organiser de ko tournoi de football, fedde nden waɗa ɓe accompagner, waɗa jonna ɓe appui, et cetera, et cetera. Kadi fedde nden no waɗa projet ji au niveau du Fouta Djallon. 2024 on tun ko trois projets men waɗi accompagné. Donc meɗen haɓɓini ɗon, meɗen waɗi intention amen on ko kontingol non haa tuma sukaaɓe arayɓe ɓen, ɓe kontina kamɓe kadi, si ɓe ari ɓe waɗa meilleur. Ko non woni objectif amen. Voilà. Bisimilla. Hannde hannde, et quelles sont vos attentes au niveau de la diaspora guinéenne qui vivent en Italie en particulier? Car on sait que hiɗen ɗuuɗi ɗo, hiɗen heewi ɗo, on est des centaines de milliers de personnes qui résident, qui vivent ici. Donc, en tant que président, quelles sont les attentes que vous avez envers nos compatriotes? Voilà, la diaspora guinéenne, nous allons vous dire que Fedde se constitue en miroir. Donc, donner un exemple à toute la diaspora guinéenne, de toutes les régions au niveau de la Guinée. Travailler pour développer notre pays. Se confronter, se mobiliser, se constituer en association et aller investir au niveau de notre pays, ou bien favoriser en tout cas des projets pour aller investir au niveau de notre pays. Aider nos compatriotes, aider notre pays pour que notre pays soit développé. Si vous allez prendre l'exemple de l'Italie, l'Italie s'est développée grâce aux immigrés italiens qui étaient partis aux États-Unis et en Allemagne. Ils sont retournés chez eux, ils ont industrialisé l'Italie, et voilà maintenant que nous sommes venus en Italie. Mais pourquoi pas nous, en tant qu'immigrés guinéens, que nous allons venir ici travailler, que nous ayons ce sens d'aller investir au niveau de notre pays, amener des investisseurs au niveau de notre pays pour pouvoir contribuer au développement de notre pays. Donc c'est un peu, c'est une question qui dépasse largement Fedde, mais qui est quand même une question très intéressante et que je demande, je fais appel à toutes les associations guinéennes de faire comme Fedde, de construire en association et de penser que vraiment la Guinée nous attend. D'accord. E haray no faamirɗon noon, no faltorɗon noon, min mi anndintinay on toon, si on rewi senngo am, on humpondiray e fedde nden. Mi accanay on toon site ji maɓɓe ɗin, page ji maɓɓe ɗin, e contact ji hooreeɓe ɓe haalɗo ɓen. Kala saare ka wonɗon, kala marɓe section, maa hay ɓe alaa section, ɓe faalaaɓe tawtede section ji ɓen, no ɓe yewtiri ɗo ni, 5 euros ka taw ma ko ɗon accata ma. 1 euro ka taw ma ko ɗon accata ma. Haray mooɓondiren no mi yewtirta noon. Si a semmbinaali mo maa on, hay e gooto wata habbo janano ara semmbina mo maa on. Nous, on vous remercie. Saa'i mo jonɗon men on, golle ɗe wonɗon men waɗande ɗen, haray albarka mawɗo meɗen anndi, haray ɗon habbora, haray men weltanike on, albarka bersayo. Vraiment, je vous remercie beaucoup. Miɗo salminde on, onon kadi ka média. Bisimilla. Vraiment ko média on hono kadi Ariane Hoore Fello. Ariane Hoore Fello, vraiment, je vous suis. Mi yii on ka nder page fedde. Naam. Golle ko wono waɗde kon. Donc yo Allah okku on vraiment la puissance d'aller de l'avant. Amin. Je vous remercie. Merci beaucoup. Merci à vous. Merci beaucoup.